Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toma da ta rengepo ne li'ina Murida Murbi Yesu Kristu, meda kata badingi patulu pagata awal na nyau matua kata sabayang. Meda kata sabayang. Ala Ama ma ane'ena sorga dana, pamalangi langotaka o Ama, mala bana ekagai langotaka we manowaramu tilu toleka ma, pawa'i ma ne binane ba mapoda ge ne manowaramu Ama, mono ndapatalu kinggowe ne nduwa atemu. Ala Ama ma ne sorga dana, mapande kaingge ne mapakako kalo katoleka ma. Na taluwe ba maraingge asala bokal aro sagamu, inakai aro na ole atapia ma. Mabadingi na makai binane Ama, gaki nagu ka uwa upi madi, ngara kuwana paduku denga ma. Binane Ama gaki kama tada mono kama rengena we li'i manowar na limagu. Yako ma manakata ma ne ilo. Gaki nagu kama pande ge ne li'i manowaramu, mono kama puisi Ama, ba mapakako e, ba mareka dekara ge ne tilu toleka ma. Lima ga sabaya ma Ama, uwa upi madi ngara kuwana paduku padenga ma, oro ngarana Ana Manimu Murbi Yesu Kristu, ba mapapene ga sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Murida parengeda ne lodo, ta dekawage wali buku Renungan Wasiat, ne judulna we lunggu ina we. Ngauna Api. Ta dekawage walina Mazmur kaukuwa 29-na. Takana pakananda lodo, Mazmur kaukuwa 29-na mata ka-7-na. Lunggu ina we li'ina Murida. Li'ina Miori, na wurtangge we ngara api. Ole dadinggu pamanowarna Murida Murbi Yesu Kristu. Wa'ingge iya padou, a paetangge na iya ata bana wurtangge ne api wali nganda danana. Ne parawina we na ngarangge ngau api. Patarawingge ne kana luso we api wali nganda dana, ne ba mumungge, atau ba ta'ingge ne we'e api nganda dana, kabangge ka wurtangge ne we'e api ka pambalewaingge pawengara we ne pamantika, ngga'i nagu kana kede we atau kana kombola we wengara api. Taka ne parawi papaetane we, pamandauta we, mono pakaruduka denga we. Lengga na pakasala pali we ne we'e api nganda dana, na dapatama ba we koru dana mono wura dana. Lapata na dadi we, bana pamutungge mata orna bana wali palingge ne wengara api. Na Miori Maromba Allah, inda ne kina arawina iya papatu'u paeta, ainana bawurtangge api wali nganda dana. Ne li'i biana Miori, Mazmur kaukuwa 29-na, na pa'ama Daud na bowongge ne pawesina Miori. Lendege pana paetangge malane li'ina Miori. Na tiku pandi wasu aras. Na bowongge pawesina lendege pana kandandaka we ne marada Kikapa. Mono na rusa bei pana patia mono na pana. Ne papaeta na pa'ama Daud. Na wenna lolongge barada ata Israela. Orna atuba we ne patatoleka da Israela. A poda babangge na Miori pana nggolo pandi. Lendena pari'i kasomba pana lodongge, mono pari'i api pana nggedengge. Ne ba takongge ne'e Kanaan. Ne nyawe katarina we. Pana ounda we ne li'i biana Miori, Mazmur kaukuwa 29-na mata ka-7-na. Na Daud, na olekongge, pana pabeningongge, na paetangge na pari'i api, a patutu wi lara ata Israela, walina bara douna Maromba Allah. Ole dadinggu, pa'ama Daud na bongge pata paakanai mono pata pambotona Allah. Hito kaina, na mapande bata poda kaingge ne aina na papoda na Daud. Orna Allah, adoungge ne li'ina, awurtangge ne api moriwali-moriwali. Nia kaina Allah, anggolo panda. Ne ba ne'e konda kalanana, mono bata podana mawila tilu tolekanda. Inako, apa we pamandautanda, ne bata kakongge tolekanda. Amin. Meda kata sambayang. Pamalangi langotaka o Ama. Mapande bangge, marenge bawe, mono makananu bangge ne li'i manowaramu, li'i panungga, li'i pananggo. Apanungga mangga. Mala ba yo'u Ama, a enganyangge, a nggolo pama. A koro nggolu karawa ma, a dandanga ma. Ne ba mapakako e toleka ma ne puntana. O Ala Ama ma ne sorga dana. Ne ba makananu ngge ne li'i manowaramu. Gake nagu ko enganyangge ba mameneng. Ba mawaite takanggu. Mala ba yo'u Ama, adoungge ne mboto bibita. Ne li'i bia pakananu ma ne lodo. Gake nagu kuta'e ko ma ate dana ma iya ata, iya ata arenge we. Mono yama pawisi Ama. Gake nagu kama reke dekara ge ba mapakako ne toleka ma. O Ama, uwa upi madi, ngara kuwana paduku padenga ma. Oro ngarana Ana Manemu, Murbi Yesu Kristu, tagu lisu, tagu kauka ma. Ba mapapene ge sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Murida parengeda ne lodo, da bulakangge, like we, subscribe we mono ba paratungge barana olenda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge ne li'ina Murida. Maringina.